Alangli, alo Central Committee APHLC organizing secretary lo. Lapen pu Duarbagori lake president lo. Lapen pu ni lake APHLC Central Committee along women wing secretary lo. Pu ni, alo, Dhansiri pen Pandi, secretary, women secretary lo. Pu la sar vanglo. Pini dak malasi, tu si Duarbagori along town parudetlo, laso aphuthak. Nangli pusaka atum akehang dolo, laso aphuthak si pini aron alam ateng pen kachethanji. Town ko-an pen si kaparlo, itum ali kedodun ma, itum keduk det tribal atum, Karbi atum, kosonsi ali dodunji ma, ali kavedet ma, lapen laso pen kosonsi itum keduk kethak dun nangji ma, laso aphuthak alam si alangli tingji ponpo. Kadokave aphanta aphrangsi akhero pepar pik lo. Athe pini ilitum labangso amei along neliphan sitame mei kejapji aphan arpu nangpek, borabor neli mei arpu deng ponlo. Lasi non ilitum chengponphit nang. Object of the meeting by GB Peterson, alangli pensi pini mei aphan alam ke, jadi deni kam lupo. Ladak malasi ke pini kepadopon amei kecharipon, ne, pro kehai. Lapen ke eluwing pen amethang asai do-an chepikok pen, alanglitum vang rara bari asangho pen itum asai J.I. Kathar. Alangli methang asai kado ke chu pen si kevang. Lana kahelo pen kevang. Kopi athisi kevang ma, ilitum chini lapen alangli ta chini pamelo. Ilitum akesung pen kepajokji aphan, kabor-i pen keklem rapetji aphan si alangli kevang, apotsi alangliphan ta pharo sose suri akardom alangliphan ta pajirlo. Lapen ke kachetong lanchot kalilang, ilitum women wing atum pen ta nangchetongdun. President atum aphan, atum aphan ta kachoro pulo. Lapen ke dak kachetong, rong atum ne, rong phli ne, rong ko-an ne kadokave chetong. Kadokave arat kachetong an sitame alangtum aphan ta chorolo, kachetong thek apot. Lasi pini labangso amei kepha alamthe neli thanji abang ke lapu-an lo. Laso amek ke ilitum kedamtang aningkan si thakthak lo ho, ilitum Dolamara town arlo do nangne. Dolamara arlo, town arlo kedodunji atum a-ot avelang. Lapen itum tu ko-onglang, boi ong-onglang apot ilitum town arlo kedodunji a-ot ma kalilang. Pachelon ma tachelonle. Lapen ke ilitum aphan chingki kepin nangkethan thekpin pen, rong asar aphan ta rire, ru asar aphan ta rire, lapen lanchot kalilang, rong angbong thek musor, musor aphan ta rire pin pensi, alangtum joi joi pen ilitum aphan town nangpabonai te, ning duk pilo, lapen ning ta ke kang, lapuson. Lasi laso town arlo pen si than pen le aphan ilitum batai batai tum position ta damlo. Lapen ilitum ahem along angbong nangpabon kre-a, a-check ta ilitum, itum dampak ilitum chithom dam-etlo. Lapen lapuson thaksi a-municipal board along ta ilitum damlo, halatum ta abang ave, kaita tala pangom tam. Tangte ilitum laso procession dak kedam re ke ilitum kechunche. Lapen ke ilitum kachesong pu tangte arnisi chongphru phru le, ingsamri le pule ilitum kechong kali dere poti. Ilitum chesonglo, lapen chesong longle tik, chong achunche tik, api aluting ne tik, un seta un-e seta ilitum kachesonglo non make. Lasi labangso Dolamara town pen ilitum aphan nangpathanpetji aphan ilitum bidi kave-ong si. Ilitum mathaneklo, mathanoklo, chingvainek, chingvainoklo. Lasi non mamat itum isi alam lapu-an lo. Karbi Anglong arlo political party dopik, rat charli asong dopik, ASDC ta ingtangpiklang pubom, CPIML ta ilitum ta ingtangpiklang pubom, Congress atum ta ilitum ta haiji ingtangpiklang pubom. Seta ilitum akesung pen nangcherapdunji aphan bang noi, chingki sang rona, chesong rona, nang un-an kethek an nangradun po pu nangkechak, rat charli asong lam le. Bonta pini theklonglo, la-an political party ke-ong pen Hi, ilitum pini ketheklong, ilitum kachinghon nai, Sar J.I. Kathar, alanglisi ilitum aphan nanghanglo, lapen ilitum damlo, ahem chetong damlo, chethan damlo, lapen dak rat pen asi jatu ilitum aphan dak sonjai tekang longlo. Lapen si alangli nangpudun thulo, je nangtum along le meeting bithu nang. So town arlo kedo pen ko-an kesung, ko-an kejoi, la kadokave alam ta chethan raprap nang, chemum raprap nang. Nanglitum ta chepangrum amun pusi nang, nangpari dunlo. So ateng pen itum ta chethan longlo. Mutana nangdunde atum an abang ke isi lang damlo lo putangte, town arlo kedo aning hang atum ta hailo. Ba kali le pute non along kadokave akhim kali setame kangchir kechongda ketutelo pen ajok. Nangchetong thekthe pen botol bukan kechok ke pen chetong thekthe ta haipo. Lasi la kadokave ilitum pini, ilitum kachinghon nai Sar J.I. Kathar pen ajoksi ilitum bangso town pen kachepajokji, ba labangso town arlo pen kachethan petji aputhak kethan kangpo. Lapen town arlo kedo ko-an kejoi, ko-an kesung, la kadokave ta ilitum ke rong ator musi kedo atum, ilitum chinine. Lothe ison kali kachini ta phirit jok. Lapusi le son ison kali kachini ta phirit jok. Lothe anso se ake ong dolang kapre meme. La kadokave le chinine, lothe alangli ahin pen ilitum aphan nangpethan tong nang. Lasi pini labangso amei athip ke aphuthak, nangtum pen aphuthak, nangtum pen aphuthak. Lapen adun tuan deng ta pupilo na, non abang ke amidi pachini apor. Pachini apor lepo. Lasi aphrangsi itum pini kachopha apor, mangpeng kedo ilitum asar J.I. Kathar, IAS retired, President of APHLC, President, alangliphan si aphrangsi ilitum thangpi ris kali ilitum maplai pak pen alangliphan karchu ponji phansi. Alomso ponji phansi alangliphan pasi bono. Kardom. Lapen adunthu ilitum asar Sukur Sing, Kur Sing Timung, Organizing Secretary, APHLC, alangliphan tame maplai pak pen karchu ponji. Kardom. Lapen adunthu pu nimarli pen tame nangchetong dun do, Katu Rongpipi, Secretary, Women Wing, APHLC. Lapen adunthu dolang, Basapi Ingti Katharpi, Secretary, Women Wing, Daihori, Dhansiri Constituency. Alangliphan tame maplai pak pen karchu ponji phansi. Lapen adunthu ilitum asar Mondor Sing Ingti, alangliphan tame maplai pak pen karchu ponji phansi. Angkon inglo. Kardom. Lapen adunthu dak Sarthe Kro Rong, arong asar Peterson Kro, alangliphan tame maplai pak pen karchu pon nangji. Lapen adunthu mo pen pachini pon pen election yo ladak tong kai kai po. Lasi ingjir inut tilang, Lekthepi, alangli ke Secretary, Women Wing. Alangliphan tame maplai pak pen karchu pon nangji. Lapen adunthu ilitum dak Maha Kro Rong asar, alangliphan tame maplai pak pen karchu pon nangji. Betul. Samuel Ingti, alangliphan setame Karbi abuku pen karchu ponji aphansi choningri ponlo. Pu-e pen alangliphan mat kipi ponji aphan choningri ponlo. Kardom. Lasi non alohi pachini angdeng abang ke lapu-an si ington pon kok po. Lasi non abang ke ilitum aphan lam kethan ponji, la ilitum angjir Katu Rongpipi, nangli pensi ilitum aphan kenangsot alam ilitum aphan than pon po. Lasi neli ke, rat lamthe aphuthak ta neli ningje mo bilo. Ilitum dak Lamara town bidet pen, ilitum kesung nangji atovar, itum mo kesung piki. Pol hailan chinisi ilitum rat purpose town nanglelo, pala itum chingvai si laso alam itum pephrunglo. Lasi town nangsi bikong te itum pilo ke lagi ke. Itum sung ipiki. Isi alam nangdam te khajona alam. Khajona alam ke chiri si logot si aroiso pinai. Aroiso pinai pulo, lasi itum anu tina adon ahek ta, hidi along le pen, bari along le pen, chiri thom, ba chiri koi, la-an le tum. Lasi town nangkikong lote, khajona abang ke, ha, mantu puru pen neli pipek khajona nangrumpo, edon ahem, langni, lakh 3 antuk te. Mo khajona jongsi langni lakh 3 dolo te itum chitu unji ma. Chitu unte lapu te laso along le kedo ta dolong po. Tun-e lapu te laso along le kesit det po. Itum la-an le itum kesung. Lapusi pini, ilitum alang along kedam, chimri pusi itum laso alam ke, ahok pen itum aphan keklem kevekji, lapen kerap vekji. Pu alam itum ningje piklo. Lasi non malomso te alangli itum aphan koson ma kedun nangkethan aja alam itum aphan than po. Lasi laso kethan ateng pensi itum arju nangpo, lasi klem nangpo. Lasi rat lamthe ke neli ring arju pi kardom. To, pini neli ladak nangtum along nangchetonglo lapen la neli local angbong pusing ta asap neli ta nang ningje neli aphan chesiklo. Lasi laso kechesik aphuthak alam ke aphrang aphrang nelitum keklembom laso a-town alam nangji nangne pu ilitum Kevang kepaklang si aphi kethan abang penang nangdusi, laso akamatha ira alam dokok. Lasi nelitum ta, alanglitum nelitum rat atum along ke aphong aphong chesong, lason son procession damlo lapensi, lahai akam pen ke nelitum pleng un-edetji bon pusi nelitum mathalo, lasi nelitum ini ke inut pen inut alamthe pen longsi, alangli nelitum angbong, nelitum asong, nelitum APSS, SSLC, nelitum aphan jalin sarpo, aphan ining isi si dokoksi, nelitum aphan an alam lirok lo. Lasi alanglitum aphan nangrapji pusi nelitum chit ning chit hepe me. Lasi kadokave ta nelitum labangso pen ke town angbong pen nelitum pen pachekak li pachekak ke alangli. Lasi nelitum adai jongponlo. Lasi neli lamthe, neli la-an le lasi jut iklo. Kardom. To, nelitum rong rat ahin pen nimarli atum aphan rong along kedo kesung alamthe, ithe thini nangthan nangpachinidun tha pu apor nangpi apot alang chairman aphan seme akero pi parpiklo, lapen ilitum aphan nangkeklem piji mati itum ilitum ning kachetheklong HPRC a-President sir atum, alanglitum ateam aphan lapen nimarli ateam atum aphan sitame, alanglitum dak ilitum along akedo kesung nangkehumri thek apot, ilitum ning aklong pen ning chingduk pen, alanglitum aphan suri suri Arnam ahirjume le alanglitum keklem kedam ahirjume papilo nang ning chingduklo. Lasi, neli la ningjever ke, ningjever mepin nang, lasi neli kethek kila doji. Sitame, rat alamthe neli sitame thandun ingtungduk. Athema, labangso town neng kaparlo chok ajok, nelitum rong atum ke lapusonsi kamanghu prong ason, nelitum lasonsi donanglo. Lasi nelitum aphan labangso town along lapusonsi ason ason a-tax nang-enji pu. Lasi nelitum ke tax kepidunji kalilo, nelitum komat aphan ta lapusonsi kecho kecho nata nelitum ripi thekthe. Lapusi, sir atum aphan, HPRC sir atum aphan choninglidun parpiklo, nelitum aphan akedo akesung labangso town pen nelitum aphan nangthan pitha lapen nangklem pitha pusi, lapu HPRC sir president aphan choninglipon parpiklo. Lasi neli lamthe la-an padingdun o thekthelo, lasi neli lam thek thek ni le ta choninglidun pensi neli lamthe ingtonpon kok o. Kardom. Ilitum rong 26 town nangne pu kachingrum amei along, mei kachiripon Mainpur kehai, lapen labangso amei along itum kachinghon APSLC a-President akai sar J I Kathar, alangli a-staff, lapen itum Manglapen Central Committee Women Wing a-secretary akehaipi Kaku Rongpipi lapen arisang po alangli along nangdun, itum ani Basapti Ingti Katharpi, alangli ke Dhansiri Women Wing a-secretary. Kechenglok dak nangtum rong 26 arat do-an aphan neli kechengsi kachesong kardom pajirlo, kardom. Jadi isi alam abang ke town nangne. Itum town nangne pulo tangte ilitum arjap thip nangpo. Mo pen ason, komatne hem pen ajoine amat neke town nangne pudunkok. Penap ke nangliphan kopine town scheme nangpipo pu amat pen ako itum town nangne pudunkok pulo tangte lake ale udah di. Pini dak meeting nangdo, itum ale padu thengma thengthema ale itum matha nang chinta. Labangso le jongsi arjap keding aphan itum arjap thip un pulo tangte nangtum lam chak chipinut. Ilitum akachesong itum neli hodai pu bomlo. Sok puna me asan mang itum nangne. Non abang itum town nangne pulo. Seta labangso town nangne pu nangkachesongpi abang komatlo? Election kehai abang nangchesongpiji. Kalima? Election kehai abangsi nangchesongpiji. Jongsi town nangne pulo tang itum dak pen itum ta pahai nangnelo. MLA aphan pahai nangnelo. Halatum abang town nangpi bor-i atumlo kente. Nangke abang nangparjuma je town man, nangparjuma. Town man nang. Nangparjuma. Parjek edi. Ilitum town kedodunji ajakong avepin lang. Kosonlo avepin lang pulo tangte, hem kechekimi ajakong ta ave lang. Pini kechenam ajakong ta ave lang. Itum tax itu ajakong ave, mo he puthato. Nelitum ke town kedo abang lo, nelitum town si dolo non. Aningkan hang si town do nangji, lang a-tax doji, nangli hem kekim ta nangli application pidam nangji. Akejoi nangli hem kim longle. Ko-an aput ma, halatum nangliphan nangli charli nangji. Itum kosonlo itum dak town pu itum di declare ko. Dari pilo ko, kave ason dopik yo. Post office ta ave. Bank ave, lapen matric center ta ave, lapen college ta ave, lapen hotel mesen mesen ta ave. Te kosonsi dak town itum aphan nang declare dun mati. Komat aphi dilo la. Halaso abang puas itum ri charli nangpo. Keri charli nangji ke lake mo election apor si ri charli nangpo. Nanglitum vangri noi. Nelitum aphan nangli akhit, nang ajinso kave si itum aphan, pini nangkeberi aphan si nanglitum town nangpar lolo ke. Pini town nang bilo te komat akhit lo bang ko. Ha angtan men ke bang ke cheso si dang nangpleng sabi ko. Non nelitum havar kehat lo. Komatlo ke-ong putha. Karbi ke 100% nang Karbi ke ko-an lo. 10% ke lo non town. Matha tha ke. Ale komatlo kelong ente. Karbi kali, Inglong oso kali. Morning ke dak ason nangcheplangpo, mo he ta ningjelo ke. Tax pinepho bang katjui. Tax pinepho katjuipo, nangli longle konatlo doi lang ente. Ha, Inglong atok si ako ilke damle ko de. Inglong atok ha, Inglong lo ilke mako dam chupo. Lang ave, me ave ke si tukum dam nangpo. Non dak tovar dolo toise la. Me dolo. Itum town nangji pu itum a-capacity nangji lang mati ho. Seta halabangso capacity ave, itum kechekimi ajakong avepin si itum town nangji pu ke. Kosi itum chedon thek mati di. Lasi labangso alam abang ke election apor si itum chesong hai nangji. Neli direct alam pudamlo, sidha alam pudamlo. Election apor si itum chesong nangji. Non itum chesong nangji, election itum parem thek nangpo. Pini halabangso abang pu atum. Pini arni lamthe si dak ave town nang itum nangji ma nangne ma. Koson apot nangtumphan birta en abang ave. Nangtum pachesong aphong aphong lo pachesong. Pini arni ta Autonomous Council, CEM, MP, MLA atum pini arni lamthe si nangje sung ser abang ave. Itum kachetoi dun khai ason japu pu itum chupu ale dolang ma. Itum MP, MLA chetoi dun ale dolang ma. Itum CEM aphan aphan ale dolang ma. Ave pini dak EM Richard Tokbi ke hai. Pini arni lamthe si ave kente. Te komat aphan lo keklem ti kente lo ha. Lasi lason abang pu aphan ke, ilitum election apor husi alangliphan ke reject nangkok. Election apor si reject nangpo. Nanglitum nangchinghon kali. Nang kachinghon, nang kachinso do pute ipol non la town committee nangne pulo nangli ipol lam kiri kiri nang hai dak. Halasi itum arju nangji. Nangtum ta arju hai nangpo, nelitum kali karju nangji. Nangtum si town nangne pu ke. Nangtum si arju nangpo lake. Ilitum arju hai hekdet apotsi pini arni abang ke halatum ke keklem avarsai nanglong lok. Pini hemso ajoine pen si town nangji pu itum ipudun matha tha to. Ilitum ala condition lo. Hemso ajoine pensi town nangji pulo tangte ko-ansi itum dolang mati kamatha kangchu. Alam ke ilitum chethan apot te itum chijinso mini chetherak mini. Non chelang thato. Ilitum sakuri ave, contract ave. Ilitum kemesen avarsai kelong nunde pen ajok ilitum ha aning hang alim ta nanglitun bor-i-ra non ma. Lasi nanglitum aphan neli nangchunirikanglo. Pini kachesong ke thangta kalila. Mo election apor che harlo chu era ba kachesong henlo itum. Dak kangni ale doi ma hala election si itum chetheklongji. Election ahut he. Pini nangtum town nangne pulo mo election lo kote. Ne nangklem di pu pu. Te nang ningkan pho do-etlo. MLA nang nangle pu kadi. Ningkan pho do-etlo. Numol Momin ta pi pulote lamthe si ningje dak ke MLA. Tuliram Ronghang ta non ningkan hini velo. Richard Tokbi ta non ningkan hini velo. Pi pulo town nangne pu atum long pulang larjap dun hai hedet kete. Pi pulo long rong koi. Rong ingkoi ra throk arat aphan alam pulo arjujedet ke. Lasi non abang ke rong ingkoi ra throk arat abang si alangliphan ingsai nangpo. Je nanglilitum arong abang nangnelo. Nanglilitum aphan town nangne pu pini amen dam tis nangli ningje ahit lo tangte. Nelanglitum aphan nangchotoi dunji ale avelo pusi rong ingkoi ra throk arat tame chesongdun hai nangpo election apor pusi. Hai ma hai nangtum. Hai ma nanglitum chirimut. Nangtum khajona tu dunji ma. Tax dunji ma. Nangtum non khajona kepiji ajakong ta avela longle non isi along mate chiri isi along ko-an lo rong along. Halaso kepiji. Helo ring alam lo, patta keselamji ajakong ta avela nangtum. Don rong ko-an lo patta do to nari patta do mama lo nari chirum thato. Town kedo atum aphan patta komat ma lo longle patta do nari chirum chon chirum thato. Ave ko merta. Yo. Te longle patta ta avela, so town pu nang declare nangtum aphan. Te nang do nang approve pu lake. Apatta avela. Rong ingkoi ra throk arat aphan ma town parlelo. Nangtum patta avena ma damu dake sorkari longle pulote pilo pu. Pilo ithar ko nangtum. Mondol ARO atum SK atum pen nang survey nangpo. Dani to pini company nang biji pini akethe hotel nangkimji pulote. Longle patta na lo pulote nangtum. Mek longle chot po kente. Kali tha. Ilitum ke lahelo matha pame nangji, ning aklong pen tum chinidun nangji. Halatum kamatha kopilo. Halabangso alam le tum detail dun thek nangji. Non longle patta ta nanglang si town nang declare lo. Dak ha ningkan pharo pharo pen asuri asuri pen nangdotang atum. Pini anta longle apatta ta pipelang. Hala kedotang apatta cancel det. Ha itum hala. Itum hala customary law ateng na. Cancel det ke mano na kimi Assam na Land and Regulation na Act pen. Assam na land law pen. Apatta le teman nang pipelang si non ke town committee nang declare. Te nangle non hem kimpo. Hala ni ni sila pulang de. Non hemso cho hangri alam ta longle patta ave mate koson hemso longpo. Neli non town committee si dolo de ha. Neli longle patta do nangji, longle tax pi nangji. Town committee a tax pi ya chinang lagi hemso longdunji lagi. Koson chinang hemso long pu nangli longle patta ave pulote. Nangli permanent ko hot ko pilo do te nangtum. Alongle apatta ne ko na ave si koson chinang tan permanent ko manang hok kurang tum ha. Non emek longri cholo ke non ta longle apatta avela. Ansi town committee declare. Ana town mewan na poche hok ilitum a-Karbi atum ke. Inut banghini atum nang nang bai soi soi emat. Hala mena jung jung ale emat. Lasi neli nang pui nang chumi man ke. Town committee nangnelo pulo tangte pini pen arjap thimoi election ahut bang itum chepaklang nangpo. Itum town committee nangne pu bangsi itum election chepaklang thek nangpo. Jongsi ako BJP aphan non kachetoi dun a MAC, MLA atum aphan ako pai chirethot pulo tangte nangtum pini dak kachingrum ke ale thangta kami lo lagi. Chingrum jongjongpo itum. Memorandum pi jongjongpo lagi. Lasi lahai alam memang pada ulang dah. Panchayat nangpalut chok de nata, palut pon chok nang dak Malasi na town bo. Dak Malasi na bang town, along na bang panchayat nangpalut alo. Dak pini atum longle apatta avela. Kena ke bang Assam aso rang koi. Apunalokor kot mati patta ase buli pil nang tuthang pongpen pul kete. Panchayat la polling station pho ke pini ke panchayat along lutun alo. Komat lo chejor ke? Komat lo papon ke ante? Nangli neli vote kejok abang ke. Halabangso abang pu pini labangso alam ningjelo ma det kato. Karbi Anglong Autonomous Council atum ningje hailo ma. Je panchayat nanglut longle pu dak ke ipolo atum ningje hai hedet ke ante. Non pini ke Malasi polling station, Kandir Teron LP School polling station, Panbari polling station, Basagaon polling station, No. 2 Dolamara polling station. La polling station ho pen rong ko-an do puthot to. Rong ko-an do da. 30 village. 30 village. 30, 31 something. 30 village. Te rong thomkep arat ke pini ke amala sita ha Golaghat lo kedo nangpo. Golaghat district lo. Ante nanglitum pini Karbi Anglong pu kechipu ke ale dolang mande dak do atum. Nanglitum a-pin number, a-pin code ko-an kona a-pin code lo putangte Bokakhat bo. Golaghat district. Golaghat district. Te longri kechojor komat, longri chojor ke. Karbi Anglong Autonomous Council atum lo. Roton Ingti akehai ta longri chojor abang lo ta. Pini pen ladak town committee nanglut apotlo. Hala panchayat nanglut kalilo. Richard Tokbi akehai ta pini pen ladak ala kenanglut kalilo panchayat. Aphrang pen lo atum. Ipolo ningjejedet ke pini lahai atum. Khei kachinghon pulotangte lahai alam ningje hai nangpo. Ipolo ningjejedet ke latum. Tuliram Ronghang ta khei chinghonpik pulotangte panchayat nanglut longle pu ningje hai nangpo. Ipolo ase chepado haihedet ke latum. Hala hele ottang ottang atum. Hele ottang ottang atum. Pini hangsar langsar atum. Je Karbi atum jok nai ipolo pini lahai atum ase angtong avedet ke. Konat lo karet ke lahai atum? Konat lo karet ke lahai atum? Pini latum longle patta avelang. Non rong thomkep arat pini longle patta avelang. Nangtum aphan Golaghat district nangpon-et lo. Nangtum jiman le chipu sita lake un-et lo non hala. Watharlangso. Hala Dolamara apotlo, Duar apotlo, Duar Amla. Duar Amla ephan pondamlo. Ponlaplo. Sita pini BJP atum pini anta ase angtong di pame atum na. Ipu ke KSLC atum ke panchayat nangji pusi lang kami samlo. Te council komat lo kachari keme? Council komat lo kachari keme? Itum charju nangkok, inon ke itum arju nangkokpo. Council nanglitum jongsi ingni plang plang thekthe pulotangte anghoi pen chula mo. Kethe atum dolang ya. Itum mana pina po? Itum chiklo jom trong angbong ta lahai akam itum pachun labi. Sita Tuliram Ronghang kachari a council pini anta Karbi akhei man ajat ta klem hai. Khei kachinghon pu abang ke, nangli komatne han suri phongkep pi kiat nangli khei chinghon kali. Nangli longle phelang jongsi bang nangchilap pulotangte, nangli suri phongkep pi kiat le dolang la putha. Non ke rong thomkep ra isi. Arat aphan si ke panchayat pen a town le mang enam par kuchok lo. Mala sita dang ha Golaghat konat lo. Dolamara ta dang pondamlo. Lapen Basagaon ta ponlaplo. Lapen Panbari ta dang ponlaplo. Sita Richard Tokbi akehai mang ame kejang lo. Tuliram Ronghang ta ame kejang lo. Numal Momin akehai ta ame kejang lo. Itum ame kepajang aja itum toi dulu main hal hai lo. Ame kejang aphan itum toi kali, nangli neli akesung kepajokji aphan itum chetoidun. Nangmek jang dunnoi. Isi arum dodam ajoinei pen itum nangtoi kali. Dak keduk kelak arat kopima kesung ke nangtum nang ajat dunia atum nangte. Pini konat lo kadet ke? Konat lo ingbulam ke lahai atum ke? Konat lo kori pini ke? Konat lo kangbulam ke lahai CEM, MLA atum? Pini la polling station pho pini panchayat election nangpaluchok non. Ani si pulang Karbi atum si election jokdundet pu. Hala BJP nora president ningje ke dak hodi. Pherang ai lata. Nangmena CEM atum si pini ke council charilo. Ipolo nangli chipu haihedet ke ante. Rat aphan pilo koi nangji ke? Netum ke nangtum itum thekthe, itum alar nangdunnon si nangtoidunlo ke ante. Pilo rat aphan adu tu pinai lang ke? Rat atum si koi pilo, rat ipolo vote jokdun nangji ke ante. Kekhang nai komat lo. Lasi lahai aidar komat pangthek nangji. Lasi kepangthek nangji, kepachun nangji. Itum kachesong ahok, kachesong kelak election henlo. Lasi election pu ahormu itum chini nangji. Election ke hor ok pen kali lake. Ilitum ke election te poisa longdunji neli pu aphi duntoi. Ilitum pilo, pharo isi pharo hini mena itum ebang akun chejor. Kechejor mal election apor ahut. Pharo isi pen vote jokdet, phongkep pen vote jokdet. Laso vote jokdet amat pini ke nanglitum aphan pamang prong. Town nangparochok amat pini ke mek palokri. Lasi BJP atum aphan neli pu nangkokpo. Sorkar aphan ke mayok ta jongpo. Sorkar kari ke kachari kechokche aphan ke neta jongpo, nangtum ta jong nangji lake. Neli ta lake jong nangji, jakong le. Nangli vote pilo ke. Nangli jongsi vote kepilo putangte nangli kechokche aphan nangli jongvek nangji. Nangliphan isi aron nangpilo. Moulik adhikar. Halabangso moulik adhikar ke nangcharjak nangpo. Laso moulik adhikar kecharjakji ajoksi ilitum pini ke, ilitum akethe keding atum kedamtang nangkachari, non kachari bom te nangber adat. Itum aphan nangchongthui ra lo, itum aphan nangpalu ra lo ke non. Town committee nangpalusi itum a Karbi atum aning karong. Hala town committee along itum atum along longle apatta avelang. Di. Ke nangtum aphan koson nangtum aphan tax nangrupo. Nangtum ipudai ke nangtum beri puji lo. Sorkari ateng pulote kali masa. Longle apatta ta ave lapu. Rong 26 arat ta longle apatta avelang. Si town committee non nangpalu. Nangtum kopi a tax lo pipondet thato. Nangtum dai pulo ba oboidho bo ke. Encroacher pulo nangtum aphan nangpui ke. Ke nangtum pilo si thato. Mang aron mesi nangsilaipo, aron mesi vanpo, mang act mesi vanpo. Te nangtum pilo si thato te. Komat nangclaim ipo ke te. Pini election pen kehai itum pilo, netum nangclaim ipo pu nangli lamchang pilo ma. Netum longle apatta nangronpo pu pini dak. Malasi arat atum longle apatta inut ta longlelang. Te Karbi akhei aphan heno kachinghon ma te non BJP atum. Pini arni anta itum party alam anang ne pulo. Party alam anang kok, APHLC kaike khei pen kacherap long party. Arnivang ta khei alam si kaningje, khei kesung alam si kaningje. Karbi atum si sakuri longver nangji, Karbi atum si contract long nangji, Karbi atum si gari akangtui, hem kangtui achikim nangji, itum kaita chethan kong. Autonomous state long nangji, itum si chethan kong. Hemprek long nangji, itum sangsen itum si han kong. Pini halatum han kong hailo mante. Haihe. Kethek pilo, amena jongjong aphan. Amena ale aphan. Itum asar pini nangmathathai so. Inut IAS retired amonit si itum along ke ba. India pen kethenei asakuri ke avelo, IAS pulo tangte. Halabangso abang pusi nangli long nangkehumri, neli long nangkehumri. Komat aphan lo kachinghon ke. Nangli somar pen neli somar aphan kachinghon. Tuliram Ronghang, Richard Tokbi asomar aphan kanghon ajoine si long ta kevang chot ta. Amena aphan le kali. Pini town committee along BJP ta dolo ta. La rong 26 arat along ta BJP do ma ave pu thato. Do ke di. Congress ta do, APHLC ta do, ASDC ta do. Ta longle apatta ke avelang. Hala town nangji pu atum aphan ahem kotsa done avene. Town nangji pu abang ta ahem longle apatta done avene, non ta chechininelang. Mo pena avene, phansi nangkarklu pone pine pu anta chechininelang non ta. Lasi ilitum ining chibi nangji, ahok kachesong pulo tangte election ahenlo. Pini nangtum arjap thiplo, mekpiklo, nangchorolo. Seta arji keding dui ma ave ma, hala le itum chepaklang. Pini netum lam jume se nangthan kang ko penap eteng nedet pulo tangte netum nangthan dale avelo. Netum la-an pen kevang, hala-an pen kevang. Penap din labangso la-an ardi jongsi pavedet pulo tangte netum aphan adai nangdinlo. Lake nanglitum lo lake. Netum nangarjapdunji. Kopima kachesong officially as alam asai an ta netum nangrapdunpo. Ha Guwahati dam nai netum nangrapdunpo. Seta nangtum arjap thip nangji. Isivet ning isivet do nangji. Komane nangmai voi voi mat penap ke, komane chephale dunek. Hemso nangpipo, job card nangpipo, ration card nangpipo, men men mat penap ke, town nangji pudunkoklo te. Te nangtum akemang ke pilo te ale dolang mante. Town nangne pu ke akemang ke ale avelo ke. Itum town nangne pu ke ale avelo. Lasi ilitum non lahai alam nangkethan abang ke kaprek aparty, kaprek apolitical party lahai alam thanthelo. Thanji thanthe ta itum asar J.I. Kathar nangkethan alang nangjam pon abang lahai alam itum. Lasi nangtum aphan chorolo. Lasi jongsi Karbi akhei chinghon pulo tangte, town committee aphan, town committee nangbi bor-idet alam aphuthak itum, nangtum ahin pen dak press meet nangbidet nangji. Pini pen abang bang atum press meet, do-an nangchingrum noi, press meet do der noi, nelitum kevangji arni. Town committee nelitum ke kroikre, lapen dak ke majok aphan nelitum ke accept selo. Lapen nelitum akesung ke, nelitum tovar mesen ta ave, post office ta ave, lapen polling station pho, panchayat lutchok la aputhak ke neli ke, nelitum ke kroikre pu nangtum chepaklang hai nangpo. Jong chepaklang hai he pulo tangte, nelitum ale videji, rat along nelitum lam pali thek nangji. Lasi nangtum ha chorolo pini itum asar dolang, town committee aron alam an ke sar nangpathan nang. Town alam aphan ke kado-ik ladak pen chinilo apotsi neli lam thanlelo. Lasi pini labangso meeting along kevang akorte ingjir lapen bitu pen kevang itum asar atum, la kadokave itum labangso amei along nangchetong pen apot alangtum aphan akero iparpiklo lapen rong pen kevang mekar salar lapen korte ingjir do-an aphan kami nelihin pen akero pisi neli lamthe tong tong lo, pardon. Lasi anke lake rat atum aphan ke sum bujak ko. To pini neli dak 26 Duarbagori IT cell ahin pen nangliphan dak APHLC Central Committee Women Wing Secretary. Nangli dak 26 Duarbagori dak Malasi along nangli kevang alamthe kopi aputhaksi nanglitum ladak nangli sitame nangkachetongdun pen ladak nangkehumridun ma labangso aphuthak nangliphan ithe theni nangkarjuponji aphan si neli channel hui pen nangliphan arjuponpo, lasi kopi alamthesi nangli ladak nangkachetongdunlo. Chorolo nangli pen nangkarjupo. Nelitum pini ladak Malasi along pi apotsi nelitum kevang ma pu tangte, ladak Dolamara, a town area keparloji aphansi rong ingkoi ra nerkep an. Dei? Rong ingkoi ra nerkep an keparloji aphan mane parlo-etlo. Labangso birta longlo, lapen ladak arat atum abang ke labangso alam nangchedondun thekthe. Lapen ke non at present abang ke ladak along medical sub center do setame, ahokpet pen ladak along kelangpon ave, lapen ke school setame, exam center setame lapuson ave na, sini tum pen chinida. Lasi kopi aron pensi ba koson pensi ladak kachingthur asai ketheklongle pin nangle town area keparlo ma. Ladak arat atum aphan arjuje pin pen si labangso a-area abang ke town keparlo. Labangso ladak kedo arat atum aning kangsamse ba nangparlo longle, labangso alamthe chepaklangji aphansi, APHLC Central Committee aman kedo Sar J.I. Kathar aphan labangso aron karjuji aphansi, chophalo, labangso ateng pensi neli seme nangchetongdunlo. Pini town area kopuson si keparlo nangji ma pu mohet setame aman kedo Sar J.I. Kathar pen thanponlo. Town area keparlo pulo tangte pini school setame exam center setame do nangji, bank setame do nangji, lapen ke ladak arat atum setame develop nangji, tame non marke labangso asai abang ke la Malasi along theklongle pin la. Lasi ladak labangso area along abang ke rong ingkoi ra nerkep abang ke town area abang keparlo nangji aron ave.